Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita bersama Ballo. Ballo AC. Ballorang. Ballorang. Lupa yang pengerit. Ballorang. Ballorang. Kapan terakhir itu? Deh, lama sekali. Yang Limbad kayaknya. Iya, itu ji. 3 minggu deh. 3 minggu yang lalu. Kepalamu 3 minggu, 1 bulan lebih. 1 bulan mi. Bayangkan saya upload iklan, kodong, iklan, video anu, masuk ke dukun itu, kasihan. Iya. Tidak ada Ballorang. Komennya Ballorang. Jam kosong. Mau mi diapa tahu? Iya, mau mi diapa, memang asupannya dia tunggu. Teman-teman semua, teman-teman Barani, apa kabar? Apa kabar ki semua? Dan yang paling harus kita tanyakan kabarnya ini, di samping kita ini ada nih. Wih. Ini, ini, ini. Tangannya dulu, tangannya dulu. Kasih lihat tangannya dulu. Saya ndak pakai. Ih, Nabila. Nabila, oh, kodong. Mali, oh, mali Nabila, tena pakai, tena pakai, tena pakai. Sudah mandi tadi. Oh, tidak, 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 sudah mandi, tidak, Nabila. Oh, iya, minya na suluk motor. Iya, minya suluk motor. Napa pakai Vespa iya? Iya, pakai Vespa iya. Weh, pertengkaran rumah tangga ini, saya pertengkaran rumah tangga. Bilang, weh, ngapa namanya, jangan le iPad, nah, lalang Helena. Kamu ke itu, rasakan ini Vespa. Iya, Vespa baru. Gampang mau kata, gampang mau kata. Mau ji tahu, mau ji tahu, na tes, Nabila bilang, enak ji tu kalau ma'bonceng nya. Ka dia juga kalau cincin bilang alergi to gitu. Malah to aja, malah to aja. Alergi to juga bilang, lepas-lepas, make jam make pakai terus, kayak tidak nyaman. Iya, baik, baik. Jadi bagaimana? Apakah di sana ada cerita horor yang mungkin bisa kau kulik? Mungkin bisa kau ceritakan di teman-teman kita di sini? Cerita horor, anu ji. Harga. Harga. Banyak harga yang, ih, kenapa ada dibeli begini ya? Oh, tapi kan harusnya siap pokok dengan dana tak terduga tuh. Iyo. Ih, iyo, siap ndak siap. Harus ada, karena banyak yang ndak diduga-duga. Deh. Banyak yang ndak terduga. Banyak yang tak terduga. Nah, pada saat acara, setelah acara ini toh, di, kan pertama ini kan acaranya ji Nabila. Belum pi kau toh? Iya. Nah, nanti setelah itu kan otomatis kau sudah sah jadi suami istri. Iya. Ya. Sah mi. Jadi kau tidur di rumahnya Nabila atau di rumahnya Nabila. Di rumahnya Nabila. Iya. Aman? Aman. Maksudnya pintunya? Ada pintu barunya. Oh. Yes, alhamdulillah. Yes. Ada horden baru, ada pintu baru. Oke, jadi dulunya horden. Dulunya horden, sekarang ada pintunya. Yes. Siapa di luar? Jangan ribut. Iya, jangan ribut, kau. Saya mau di sini berduaan. Elekton sementara bunyi toh. Keras-keras. Samarkan nih. Kusamarkan. Ndak, maksudnya, ngapa na, ngapa na asar aja elekton, ah? Asar aja elekton nu antama. Jam 9 saya masuk. Deh, cepat. Cepatnya. Buru-burunya. Buru-burunya, ubur-ubur. Dia alasan ma, saya alasan anu, pusing. Ih, weh. Nabila alasan ma, kau alasan kan. Mau jako makan. Antama, mau kan joy. Ka masukku kan masih banyak tante, masih banyak orang yang angkat piring. Oh, mau sholat isya kapang, Nabila? Iyo, saya masuk toh. Saya masuk berdua. Kubilang tommi, waktunya mi ini mungkin deh. Waktunya apa? Waktunya apa, kawan? Maksudnya istirahat, istirahat di. Ah, malam Jumat. Na jawab tommi bilang, kenapa toh na pas halangan ka di? Ih, kodong. Kodong. Ih, kodong. Ih, kodong. Cilakana linoa. Kubilang tommi, "Ayo, ayo nonton orkes deh di luar." Ayo nonton orkes. Ih, kodong, ih, kodong, ih, kodong. Ih, kodong. Terpaksa kau pas. Jadi tidak sempat. Nggak sempat, kodong. Nggak sempat. Kubilang, "Bisa ki anu, bisa ki 501." Tidak mau. Jangan. Maksudnya beli kaosnya, celana jeans, celana jeans itu. Jeans 501 bilang. Levis, ya, Levis kan. Levis. Ya, 501. Deh, kau 501, kau 50C. Bengkok ya. Penyakit itu lah. Iya. Iya bede, penyakit. Kalau bengkok ya? Serius, penyakit. Nah, kalau bengkok naik di pocci ka? Montor ki. Menanya montor na ji. Oh, bukan, gasing. Jadi pocci ka ji na kena deh. Kodong, iyo. Itu mah dulu. Ada tuh cerita, dia bilang, "Mak, kalau kau tahu ma'bunting, caddi iji pokoknya kecil, masih kecil ja kau. Itu tahu ma'bunting deh." Itu mah dulu, tarik-tarik mi dulu punya anu. Jadi setiap hari ben na tarik itu. Karena na tarik tem. Iya, na tarik-tarik mi terus ben punya anu tuh. Lama ditanya, "Ngapai, Mak, bunting ja toh?" Ngapai kalau sudah nu tarik, na dapat mi pantatnu. Iya, itu mau dulu. Itu mau dulu pakai pantatnu. Daya napa kalu ki? Daya kalu ki di bawah sana. Cerita ji tu. Kok dia napa aja? Ah, kok dia langsung, tapi kalau masuk betul lagi jadi infinity ki. Anu ki, apa? Kayak tidak tidak terhinggai. Iya, tidak terhinggai karena dia double kena. Dia kalau kita, dia takkala ji. Aduh, double kena. Aduh, astagfirullah. Tapi selamat buat Adi yang sudah menikah. Terima kasih. Apa di istilahnya? Ini kita tidak bahas anu dulu, langsung cerita. Kita bahas Adi dulu. Karena menikah itu kan istilahnya ibadah toh. Iya, bukan istilahnya ya, bukan, memang ibadah. Ibadah terpanjang bede' na bilang orang. Deh. Bayangkan. Kenapa disebut ibadah? Cobaannya, kawan. Cobaannya. Oh, itu. Iya. Jadi ketika kau melewati cobaan, terhitung pahala. Betul. Ketika kau memberikan istrimu nafkah lahir batin, itu mendapat pahala. Tetapi ketika kau menaruh handuk basah di kasur, terjadi perdebatan. Saya pernah taruh handuk basah di kasur. Ta'moro-moro, kapan itu taruh situ? Kutaruh sama baskomna toh. Oh, salah ko memang. Salah, salah. Salah ko memang. Salah, salah. Basah dulu, basah dulu. Ngembong ki, pernah ngembong ki. Basah dulu. Ngembong. Dan ini kita sudah mau memasuki bulan suci Ramadan juga. Iya, lusa kayaknya ini. Lusa, kita kan tayang nanti nih. Lusa pi di'. Iya. Ih, na bilangi ki sapi, ka berat. Ih, lusa pi. Ih, dende. Minum teh dong. Wah, panaiki teh dong. Panaiki teh dong. Sa pi yang bayar. Ih, sa pi yang bayar. Iya, kalau kita bahas Ramadan itu kan orang bilang tuh banyak yang menafsirkan atau ya orang-orang lah yang bilang setan itu dirantai, dibelenggu. Dia. Bagaimana penafsiranmu kau waktu nu kecil setan itu dibelenggu? Tidak ada kuntilanak itu. Iya, anak kepeng kamar doang. Saya juga kayak happy ta keluar. Iya, keluar kita. Ih, ndak ada ini setan. Tidak ada setan, dipenjara semua. Dipenjara. Pernah tidak ada pengalaman yang kayak bulan puasa ji, tapi ada suara-suara yang nu dengar atau ada hal-hal mistis yang nu dengar, yang nu alami begitu? Waktu bulan puasa. Iya. Petasan ji, petasan. Bukan suara hantu. Maksudnya suara-suara yang suara hantu. Kalau itu kan kalau anu bulan Ramadan betul-betul memang saya ini ki kayak ramai ki karena mungkin pulang kampung atau. Oh iya, di Gowa. Di Barru. Di Barru? Iya. Bukan di Lama? Bukan. Baru dan lama. Baru dan lama. Sudah. Lama tidak anu. Kenapa begitu? Anu saja. Kasih mengalir saja. Kasih mengalir saja. Lagi agak-agak kurang informasinya ini komedia toh. Jadi kita harus gali terus, gali terus. Jangan langsung masuk cerita horor. Tapi bagaimana itu supaya ada pelumasnya, supaya gampang masuk? Apa ini? Apa ini? Kenapa tiba? Tidak, anu. Kunci motor. Iya. Iya. Kunci motor toh, kunci motor. Gombok, gombok. Kan banyak tuh anak-anak kecil ini yang nonton. Itu baru tadi cerita, anu. Yang apa? Mana ya? Petasan. Yang petasan? Tapi kalau mau ko, ciuman ko dulu lama-lama. Punna tu takkinta, musti dikayak. Oh, itu mesti ya, pakinta ki. Iya minjo ni kana pakinta. Le'ba' rate naung kos kiri kanang. Le'ba' kanang. Kanang kiri ya? Sambe kiri ya? Kiri ya. Nasambe kiri ya, battu ri boko saya kena. Wah. Pacara-pacara mata sia. Nahafal ki. Deh, deh, deh. Nampa besik-besik ini. Becek maki. Maksudnya anu. Pasar. Pasar lah. Pasar. Anak kecil ini kita yang nonton kadang. Ah, pasar ikan masuk ke sana. Iya, kalau becek pasar ikan ya. Rasa mi itu. Malasku saya masuk itu, bilang, "Kutunggu di sini mi, Mak." Kalau kutemani mamaku pergi. Apalagi kalau pakai sendal Swallow ki. Karena kalau jalan kita pace-pace di belakang. Iya. Ada juga kalau tebal sekali lumpurnya toh. Iya. Saya pagi dulu dakki 1 detik. Ah, jelek nih itu. Iya, iya, iya. Tapi sekarang pasar-pasar di Makassar bersih-bersih mi. Bersih-bersih mi. Kayak dipaving mi semua toh. Paving na basah. Tetap ji je'ne' juku. Tetap iya. Tapi kusuka itu saya kalau di pasar ka, apalagi yang ikan ka, walaupun ya mungkin di luar dari baunya toh. Mannyere gitu tapi. Iyo, tapi itu kusuka itu tarpal basahnya. Tarpal basahnya. Bunganya kucini. Iyo, apalagi yang warna hitam, kamma tong anu kucini, dongkona paus ka. Basah terus kita. Iya, iya. Nampa cilla ki. Cilla ki toh, dongkona paus ka. Punggungnya paus pembunuh toh, kayak cantiknya nih. Gora minyak. Memang dengan jengkel, kulle nia sikompo. Sambil dia cerita toh, sambil dia gosok. Kulle nia sampulo sa'bu kalian. Deh. Iya minjo, masa. Wih, teh, teh, enggak pernah ngaji. Teh, enggak pernah ngaji. Maka ada tuh kayak meremehkan, kayak, "Masa kau beli segitu?" Iya, iya, iya. Iya tuh. Teh, enggak pernah ngaji. Iya minjo. Kau nih, sagantuju kalian. Sagantuju sa'bu kalian. Nabasah-basahi seng. Basah-basahi seng. Biar segar gitu dia. Biar segar ki, iya. Ikan ya juga na bilang tong, "Makasih, Deng." Oke, kita masuk ke cerita horor. Kayaknya teman-teman yang sudah mengirim cerita, kita sudah tidak bisa membaca lagi, toh? Karena? Karena banyak tawwa yang lewat mi kodong baru. Iya. Tapi tidak ada anu pengalamanmu di bulan puasa? Bulan puasa saya justru itu yang pernah kucerita dulu di Ballorang beberapa episode yang lalu mi itu. Itu kejadian memang pas bulan puasa. Yang mana iya? Jadi baru-baru ku pintar belajar begini. Oh, yang bunyi-bunyi, iya. Yang dipukul tanganku toh. Iya. Iya, tu. Begitu terus, begitu terus. Nah, pas sahur, setelah saya makan sahur, mau ma' jalan menuju dapur untuk minum, ka mau mi imsak toh. Iya. Jalan ma', begini tanganku, kurasa mentong itu ada pukul ki. Kurasa ada pukul ki. Tak. Tas. Kulihat di sekitar kan jauh ji jaraknya, kayak tidak kena ji ini sesuatu. Kukasih begini lagi tanganku. Iya. Sama rasanya. Iya, sama rasanya, tapi bukan ini yang pukul ki. Bukan ini tadi bergerak. Bukan ini tadi bergerak, karena tadi kan jalan seperti halnya manusia toh. Karena enggak, di situ langsung ta'jalan otakku. Bilang hantu. Ini yang pepek. Lari mak, tidak minum ka sampainya buka. Kodong. Padahal enaknya itu minum terakhir yang imsak. Iya, minum sebelum imsak. Imsak, dia dibilang mantong. Iya. Patunggeng ini, patunggeng terus ki sampai takkencing. Tapi kalau tidak didapat ki itu, kayak berdosa ta itu, kayak apa di? Kayak, iya, aduh. Mati ma sebentar siang ini saya. Aduh, kurang tenaga ini pasti ini. Itu inti, itu inti. Ada lagi jam 12 iklan na anu, Marimas. Oh, kare Marjan. Oh, kare. Jasjus. Jasjus yang gelas na nakasi patuntung sama gelas lain toh. Teka. Nutrisari, Nutrisari juga. Iya, Nutrisari juga. Sprite. Air ji memang di. Iya. Air ji memang. Kalau lapar kayaknya ndak ji. Tidak ji kalau saya lapar. Air ji memang yang kayak kalau kering ini di sini kayak, wah, berat. Kering, betok na bawa iya. Beh, asli. Oh, jangan lalo ko anu, berimsak pakai anu, biskuit Roma. Kenapa? Iya tawwa, iya. Kenapa? Di gigi ya. Tinggal-tinggal. Bukan cuma di gigi, nah, di lidah juga nakasi putih lidah iya. Iya, maksudku minum ko. Setelah itu kan sikat gigi, ada namanya sikat gigi. Katanya sikat gigi nih. Iya. Pas imsak. Anu pi, bangun pagi pa. Iya. Tapi percaya ko bilang sikat gigi itu nabatalkan ka puasanya? Kalau diminum iya, batal ki ya. Iya, kalau coba-coba jo komodo a. Kan ada rasa apel toh. Iya, sikat gigi normal. Tidak di anu. Ya, tergantung keyakinanmu lagi ya. Kalau yakin ko bilang tidak masuk ji air, sudah. 1 jam begitu. Maksudnya? Sudah 1 jam ko sikat gigi. Kalau 1 jam ko sikat gigi ya, minum mako kapang lalang. Minum mako itu ya, iya. Tapi kau, Aldhy, ada tidak pengalaman? Bulan Ramadan tidak ada. Tapi baru-baru ini? Di sini kita yang. Oh iya. Saya 1 bulan ditinggalkan sama kakanda. Iya, jadi coba ceritakan dari 1 bulan yang lalu nih, Adi ke mana? Adi, kenapa ya? Bukan, bukan yang itu. Sentele, terlambat ka sadar. Iya, tayang tengah pun. Ih, gua bilang, masa itu na cerita? Iya, kenapa saya cerita? Jadi kan kamarku di situ mi. Iya. Yang pernah, kalau nonton Ballorang yang pernah tunjuk Mas Arif Alfiansyah. Oh iya. Iya kan? Di situ sana, di tempat yang itu tidur. Karena Kak Adi di sini. Sendiri ya? Iya. Sekitar begitu jam-jam 10.30 injo kapang. 10.30, jam 10 lah. Oh, masih anu. Mau ma tattidur. Iya. Ada tuh yang masih banyak, apa, belum paki siap tapi mengantuk sekali. Iya, iya, iya. Mau tattidur, yang ada tuh tidur maki tapi masih mendengar ki telinga ya. Iya, iya, iya. Tiba-tiba di dekatnya itu kamar kan, ada bunyi, ada suara dulu tattuntung. Ih, suara tattuntung. Tak, tak, tak. Tak tuntung. Tak. Ai, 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 ai. Hei kawan, anak muda ya. Ada suara tattuntung tiga kali. Tak, tak, tak. Baru suara perempuan menangis. Serius. Deh, baru menangis yang besar sekali, yang kayak orang ditinggal sama suamina, ditinggal sama bapakna, begitu. Kayak rokong ya, rokong ya. Iya, iya. Rokong. Deh, besar suarana. Didengar baik-baik itu. Iya, dalam beberapa detik itu percaya bilang hantu. Masa? Iya. Kau dinanja, kau dinanja. Karena kan ndak enaknya itu, mau ko lari ke mana? Kau dinanja, kau mau ko tidur, kau mau tidur. Karena mau maki tidur toh. Iya. Kenapa na tiba-tiba ada? Jadi kutempel ki telingaku di tembok. Iya, kutempel ki di, biar pasti toh. Iya, iya, iya. Pas ko itu nyaman perasaanmu pasti saat ada suara manusia. Tidak ada. Bicara. Tidak ada orang bicara, Kak. Oh, mati, jangan si kau ini. Iya, kalau kau itu mati. Kalau saya toh, kalau menangis terus kayak begitu, oh, tena ma. Tapi begitu ada orang yang, "Kamu dasar istri tidak berguna." Oh, enak mi perasaanku. Oh, tidak ada. Tidak ada begitu. Serius, sampai na habis tidak ada. Nangis terus, nangis terus. Karena kutempel ki telingaku di tembok toh. Terus, terus? Ih, masih menangis ki, masih menangis ki. Jadi keluar ka, yang ditelepon ma. Iya, iya. Keluar ka, mutar. Sebenarnya itu, guys, tidak ada kuliat orang. Serius kali. Serius, Kak. Serius kali. Lillahi ta'ala. Yang pas kutelepon ko. Iya, kan disuruh keluar toh. Iya, keluar ke bengal di, lihat di luar. Karena saya berkesimpulan saat itu bahwa orang bertengkar. Anjir, serius ko ini. Karena orang bertengkar toh, oh, orang bertengkar kapang. Karena ada suara tattuntung. Baru nu cerita. Keluar ka ini, yang pintu samping ini kan, yang rumah biru samping. Iya, kan bisa dilihat dari samping. Iya, kubilang menyala ji lampuna, tidak? Mati. Asum tadi. Mati lampunya. Tapi bagaimana kesimpulanmu bilang anu ji itu? Kenapa tenang ko? Bagaimana? Karena menelpon ja kita, ndak takut ja. Oh, karena ada ji suara. Nah, kenapa berkesimpulan hari ini bahwa itu orang bertengkar ji? Karena beberapa hari yang lalu menangis ki lagi siang-siang. Oh. Jadi kayak, masa siang-siang dia tunjukkan dirinya? Ih, bisa saja. Bisa saja deh. Bisa saja. Tapi serius, waktuku ke sebelah itu tidak ada orang kuliat. Gelap ki lampuna. Tapi di malam itu berkesimpulan mako bilang orang bertengkar. Iya. Karena kuhibur ki diriku lah. Iya, iya, tawwa, maksudnya. Karena kalau bilang, Oh, orang bertengkar ji, ada. Oh, ndak kena ji kakinya lantai, anu. Terbang ji, maksudnya. Terbang ji. Bisa ji nahibur dirinya tawwa, dia kayak, oh iya, lompa' ki, lompa' ki. Teh, anak. Mana saat banyak di sini, biar ma' ndak nasuka, ndak pernah nasenyumi. Yang mana? Di luar. Di depan. Tapi maksudku saya, kenapa nu tenang ji? Karena kan nu bilang waktu menelponku, oh iya. Bilang jangan menyala toh. Ndak, yang nu dengar ki ada dialog, ada kalimat begitu nakasi keluar memang. Ndak ada kudengar, kulupai. Itu yang dia bilang, "Saya sudah tidak tahan, saya sudah tidak tahan." Dia bilang begitu sama saya. Kulupai mi itu, iya. "Saya sudah tidak tahan, Mas." Kubilang, oh, anu kayaknya memang. Antara bohong ka atau kulupai. Deh, berarti kalau bohong ko, berarti memang kau mau nu kasih tenang dirinu toh. Iya. Karena kulupai. Karena sebenarnya toh itu suaraya semakin lama semakin kecil ki. Oh, cocok, karena nu datangi, nu datangi begini-begini sekali, Pak, di tembok. Apa itu nabilang nanti? Begitu-begitu sekali, Pak. Tapi jelas ki, betul-betul jelas pas di tembok ki. Jelas. Masa? Jelas bilang perempuan menangis. Perempuan lagi. KDRT lah. Di mana itu? Di mana itu? Tembok sini atau tembok di sebelah? Kalau tembok di sebelah, kalau di sini lari ka, iya. Oh, tapi bukan sumbernya dari samping sini. Iya, tapi sempat ko dengar ki, sempat ko dengar ki, sempat ko ta' begini. Ndak lah. Di sini. Tapi jelas ji bilang di situ. Iyalah, karena kutempel mi telingaku di tembok. Bilang ko di sini. Di sini tawwa dia. Kukuruducu. Langsung pergi cari kos. Jadi guys, ini yang punya rumah di samping tidak ada. Kosong. Kosong. Kosong sama sekali. Yang biasa kita bikin konten FYP itu di depan rumahnya. Iya. Jadi buat yang punya rumah ini, minta izin dulu ya. Saya kadang memakai apa, carportnya untuk membuat konten, ya kan, izin aja. Carport lagi, carport. Carport memang itu yang anu, kayak parkiran mobil. Bukan bagasi, di', karena tidak ada ininya. Iya, ndak ada. Bukannya yang dipakai Aladin? Hah? Karpet toh? Karpet, kawan, itu. Karpet terbang. Pintar juga ini. Saya bagasinya yang mau kupikir, mana bagasi ini? Oh, karpet. Iya, tadi. Bukan yang di bagasi, nah, kupikir, berarti kupikir, yang mana bagasi ini? Oh, berarti merasa ko bilang itu tuh sebenarnya KDRT atau orang KDRT mi toh, kesimpulanta hari ini. Jangan ditambah-tambah itu, karena kan masih tidur ka di sini. Saya masih mau kutahu, ada tidak memang orang tinggal suami istri di samping? Kan dari pintu samping mati lampu, nah, kulia'. Iya. Oh, mungkin mati dapur. Biasa kan memang begitu, mati dapur. Iya. Ke depan ka. Gelap juga. Tapi ada motor sama mobil, guys. Oh, tapi ada gelap ki lampua. Iya kan, namanya orang bertengkar kan, ndak usah mi kasih menyala tawwa lampu. Iya, betul. Nah, kulihat itu mobilka sama motor. Oh, ada ji mobil sama motor. Iya, karena maksudku, orang, saya pun bertengkar, saya matikan lampu. Hah? Oh, ganak. Iya, maksudku, hal wajar gitu ya, dalam rumah tangga pasti ada yang kayak begitu. Cari tahu ki, Bing, cari tahu ki, bilang, "Iya, anak-anak tong jadi bisa bilang, iya, Mas, aduh, ya. Mau juga saya rasanya, anu, bersuami istri." Maksudnya? Yang di sebelah bilang begitu. Oh, ternyata sendiri. Belum pernah menikah, Bing. Oh. Atau siapa yang aku tanya, bilang, "Ya, Mas, kok ribut banget ya di tetangga itu?" "Ah, yang mana, Mas? Itu rumahnya udah lama kosong." Pindah maki dari sini. Atau begini. Atau bilang, "Eh, Mas, kok ribut banget sih, Pak, itu di sebelah?" "Ribut lagi ya?" Oh, kering. Oh. "Ribut lagi ya?" Ribut lagi ya? Kering. "Ah, berarti udah berapa hari nih belum didoakan." Maksudnya, kenapa orang didoakan, Mas? Kenapa orang didoakan, Pak? Ya, maksudnya. Baru itu mi alasannya kenapa tidak pernah ki nasenyum. Iya. Ih. Tolo, tolo. Tolo nih, di sini kita tinggal, tolo. Tinggal sama tunggu. Di sini kita tinggal, tolo. Kau ngapa ko untuk kau? Dibilang orang ada, saya pernah lihat, karena biasa dia bawa anaknya. Di samping. Alhamdulillah. Anak kecil toh. Baru laki-laki yang biasa gendongnya. Tapi yang anak kecilnya itu Pampers ji napakai. Hah? Pampers. Botak, botak. Ya, hitam matanya. Tuyul. Tuyul. Tuyul kodong. Tuyul kodong. Ndak lah, ndak, orang sudah berkeluarga itu di samping situ. Ya, hibur saja dirimu. Ya, kesimpulannya kan itu, maksudnya, ketika kita merasakan itu hantu, ya itu keyakinan kita, toh. Betul. Kalau kita yakini itu, itu paling cuma orang bertengkar. Ya, berarti memang ya bukan orang hantu itu nih. Bukan, jangan ko hibur dirimu. Ndak. Tapi itu ndak berlangsung lama ji setelah. Karena kan yang paling ditakutkan setelah Adi pulang, Aldhy itu sendiri. Nah, ada teknikku, guys. Bagaimana? Saya VC sama cewekku. Oh, bagaimana pengalaman? Karena VC. Jadi kan kita biasa pulang itu sampai sini jam 10 toh. Iya. Nah, dia juga pulang dari kerja jam 10. Pas ki. Iya. Ih, bukannya beda 1 jam? Iya, dia jam 11 di sana toh. Iya. Maksudnya sudah pulang mi lah. Menelpon ma' itu. Oh. Pernah itu takut toh, takut, telepon gitu. Oh iya. Melekat. Takut sekali ya kau? Takut sekali. Ada tuh yang tidak, iya, iya, tidak ada kenapa-napa aja gitu, tapi kok tiba-tiba takut, kenapa takut ka ini? Iya, iya, iya. Menelpon ka. Masa, apa nabilang dia? Tidak ada ji, bilang takut ka, temannya. Oh iya, saya juga biasa begitu dulu waktu di mana ya? Di Bekasi kayaknya. Iya. Wih, belum bisa tidur ini. Temannya. Teman dulu. Video call lagi dulu. Iya. Bagaimana tadi, hujan tidak? Sembarang tuh dicerita. Sembarang. Sembarang. Hal-hal yang menyenangkan. Yang penting ada lihat kayak kalau mati kita deh. Iya, kayak, aduh. Kurang, kurang, kurang. Oh, begitu cara mengakalimu, di. Tapi nonton film? Ndak mempan saya. Nah, saya nonton film, anime, anime. Maksudnya? Ndak mempan saya. Ndak mempan apa? Ndak mempan, tetap ji takut, tetap ji takut ka. Bukan ji orang. Oh, begitu. Iya, di, iya, iya. Orang pi. Nah, tapi apalagi kubilang, setelah ditinggal gitu sama Adi, alhamdulillah banyak kegiatan di luar toh. Iya, alhamdulillah. Banyaknya di kegiatan di luar. Saya juga ini, teman-teman, kan beda rumah ji ini, di kantor sama rumahku. Iya. Jadi sesekali ji kodong ke sini lagi, ya Adi, ya Aldhy paeng. Ya, gitu. Kadang juga sampai capek mi toh, jadi, iya, maksudnya sisa tidur, sisa apa, jadi ndak ini ji. Kebanyakan di luar ji. Tidak ada juga waktu melamun. Nah, kita masuk ke cerita. Kira-kira ada cerita satu aja untuk teman-teman Ballorang, teman-teman Barani. Barani. Sama Awak ki, Kanda. Sama Awak. Ih, baru-baru ini berarti. Iya, tapi lama mi. Dia mengirimnya Februari tanggal 18. Dia lamanya mi kodong. Lamanya. Sekarang Maret berapa mi itu toh? Dia lamanya mi. Sama Awak ki, Kanda. 1 bulan lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tim Ballorang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau ka bagikan sedikit cerita horornya temanku. Waktu itu temanku ceritai ada poppo datangi rumahna di malam hari sekitar jam 10. Langsung punchline ya. Ndak, langsung. Kau itu ceritamu ya. Langsung ji. Langsung di, begitu di, tidak ada apa. Langsung ada poppo datang. Langsung ada poppo. Ndak ada dulu setupnya. Ndak ada. Di suatu gubuk. Tidak ada. Ndak ada. Tidak ada, tidak ada, langsung ji. Jahatmu. Langsung ji. Datangi rumahna di malam hari sekitar jam 10. Iya. Ini poppo anu jadi-jadian kan? Iya. Di sekitar rumahna ini temanku banyak pohon mangga sama pohon nangka. Oh, kare. Oh, iya. Yang bentuk-bentuk kepala lagi. Yang kadang kalau dibungkus ki karung, iya, dikira, dikira poppo itu. Iya. Nangka itu. Nangka. Oh, pocong. Terus pohon mangga sama nangka. Dan banyak sekali buahna waktu itu. Oh, ya. Itu bede poppo ka bersuara terus ki. Po, po, begitu. Iya. Katanya. Bede itu kan. Begitu terus. Jadi itu mamakna temanku langsung na bilang, "Ammuko pi numae, nakusareko ce'la." Ih, berarti komunikasi, di? Oh, kita baru pinta ini? Iya. Mitosnya begini. Oh, ini ku tahu ji itu mitosnya yang, iya, kayak dikasih ki garam, toh? Iya. Itu yang dia, pembatas, itu yang na cari poppo kah? Garam? Bukan. Oh, caranya mengusir, toh? Pembatas itu. Iya, caranya, iya, mengusir. Artinya teman-teman, besok pi kau datang, nanti saya kasih garam. Kenapa garam? Saya juga tidak tahu. Karena pedih, pedih. Poppo itu kan sebenarnya, luka-luka ya, kayak tongi anu, apa di, yang organ tubuhnya ji kelihatan. Iya. Iya, iya. Oh, nah, jadi pedih ketika, kalau kena, iya, garam. Kalau minyak goreng juga mahal ki. Mahal ki. 50 ribu 2 liter. Naik sekarang, toh. Dah 50 ribu 2 liter. Iya. Iya. Anu, nah, mahal. Makanya saya di rumahku, anu, na pakai minyak telon. Nah, terus? Bocor ki tong. Sudah, nah, itu bede berhenti mi bersuara. Jadi na bilang temanku, "Kenapa bilang begitu ki, Tante? Kenapa disuruh datang?" Na bilang mamakna, "Biar mi na tahu. Biar mi na ditau siapa orangna kalau memang berani muncul." Nah, ndak lama begitu. Ka orang ji itu sebenarnya. Iya. Jadi-jadian toh? Iya. Nah, ndak lama begitu, bilang mi adeknya temanku yang laki-laki kelas 6 SD, "Ka ce'la ji pade' nu maui, tena kapang ce'lana kodong," baru ketawa-ketawai. Besok subuhnya 04.30, ini adekna temanku maui buang air besar di bawah rumahna. Itu yang minta kok. Maui buang air besar, baru WC-na di bawah rumah. Iya. Deh. Yang biasa itu di, salamu. Itu misalnya di bawah ki rumah, baru kadang kan biasa ada kuda juga di bawah. Iya. Ada juga ayam. Bebek. Ayam, kambing. Iya, bebek. Sembah. Jadi banyak suara-suara ini, toh? Iya. Suara-suara tidak terduga. Belum pi masuk WC, adekna langsung berteriak, baru lari naik di rumahna karena na liat ki beng itu poppo. Hah? Langsung begitu? Ndak, maksudnya kasih set up baik-baik dulu, iya, nak, ceritamu. Iya. Na bilang temanku, "Kenapa ko?" Na bilang adekna, "Ada poppo di bawah rumah. Ih. Kepala ji sama organ-organna ada. Jo. Panjang rambutna baru terbang," sambil menangis beng itu adekna. Iya. Dalam kurung di sini toh, "Kalau Kak Arif kapang di situ, ya langsungi kapang terbang, saking ndak sanggupna mi lari naik di tangga." Itu ada dalam kurung. Nah, kenapa kena cocok ya pindah? Biar kau ndak bilang terbang. Lebih baik saya bunuh, pingsan ka. Iya. Pingsan. Pingsan, maksudnya biar ndak kurasa. Mode, mode iya. Iya. Mode on off malah langsung, sudah mi. Biar saya ndak lihat apa-apa. Langsung ji mati. Pagi pi saya baru ditahu bilang, "Kenapa tadi malam?" Lanjut, sekitar jam 11 siang, langsung sakit ini adekna temanku, muntah-muntah baru panas. Siapa ndak panas? Siapa ndak panas? Tambah itu atau makhluk halus nacini. Baru ini mamakna temanku, natunggui mi bede ini terus popoka, bilang datang betulan ji ini atau tidak. Nah, sore-sorena jam 5, ada bede datang. Ih. Tapi bukan yang wujud popo, wujud manusia mi bede. Kenapa natahu bilang dia? Nah, terus naik mi bede di rumahna temanku, nabilang mamanya temanku, "Siapa kita cari?" Langsung nabilang itu orang, "Kemai mi ce'laku?" Oh. "Mana mi garamku?" Dia langsung berwujud, baru nakasih tampang ibu. Iya. Kenapa tidak dilapor ki? Iya. Iya, di. Biar dianu sama warga toh. Iya. Diusir kah apa kah? Tapi nakasih kecil-kecil suarana bede. Itu mamana temanku langsung kaget. Tapi tidak bilang-bilang ji ka natau ji memang bilang anu jadi-jadiang itu. Baru langsung mi diambilkan garam. Sudahna itu, bilang ini orang, "Jangko bilang-bilang, di, kalau saya itu. Kalau bilang-bilang ko, kuhabisi anakmu." Berani karena ada mi napegang, di. Iya, karena sakit mi anaknya. Iya, jadi ada napegang bilang, "Sudah mi dikasih kaget. Kukasih kaget mi anakmu. Kalau kau pajammakkan saya, berarti saya dipajammakkan kau." Padahal kan bisa ji kayak, "Oh, kutahu mi. Iya, iya, ndak kupajammakkan ya, sudah itu." Iya. Yang itu kan bisa mi. Iya, bisa ji. Anaknu tinggal nukasih paracetamol. Iya, iya, turun itu demamnya. Turun mi demamnya itu. Batena jo lari kodong. Talak dikit bilang, "Jangko anu, jangko jamma'." Iya, bilang, "Jangko jamma' kau, di. Dari tadi bateku mau saya pelan-pelan bicara." Tidak mentong, kau mentong, kau mentong. Baru besokna sembuh mi juga itu adekna temanku, dan itu popoka tidak pernah mi datang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Jadi, kalau yang kayak begitu kan, beraninya itu saya menurutku, natampakkan dirinya toh kayak, iya, kasih lihat mi deh diriku, baru pergi di sana bilang, "Mana mi ce'laku?" Iya, iya. Kayak natantang balik gini. Iya. Iya. Tapi menurutku, 3 hari kau na untuk garam ji. Ka dipikir 3 hari kalau datang pulang balik. Tapi maksudku kan bukannya sekadar garamnya itu. Itu kan kayak mau ji nakasih tunjuk tajinya. Iya, mau ji nakasih tunjuk bilang, "Oi, saya ini, nama saya ini, tapi kalau malam dipanggil Popo." Iya. Toh, kayak begitu sih. Tapi kodian mi ini cerita toh sebenarnya. Maksudnya? Sering ma dengar ki bahwa sering mi ada orang, "Muko pi nualle ce'lanu," sering mi itu polana itu. Oh, pola, tapi pola-pola kodian itu. Tolong di, cande nano nabi andi gula merah di. Ya, ya, susahnya. Atau susahnya sih itu gula bicara. Aren. Susah itu ya, atau, "Ammuko pi nualle giveaway-nu." Bah. Nah, iPhone 13. Itu baru kau datang. Siapa ndak mau? Iya, siapa ndak mau? Jadi datang itu, jadi datang. Marah-marah ini didengar kalau bisik-bisik. Iya. "Mana mi giveaway-ku?" Bahasa Inggris. Lucu kita. "Mana mi giveaway-ku?" Popo tapi itu kayak, "Mana mi giveaway-ku?" Apa buktinya? Sudah ma tag Arif Muhammad, Arif Brata, Arif Suyudi, sama anu, motor Ninja. Sambarang toh natag biasa toh, teman-temannya. Saya sering kok di-tag begitu. Masa saya juga. Karena Arif kapang namaku. Iya. Saya juga Arif Muhammad. Nah kan toh. Oh, kita yang dimintai. Ndak. Bismillahirrahmanirrahim. Namention nge Arif Muhammad, Arif Brata. Beda Arif. Iya, beda Arif, kawan. Beda Arif ki, kawan. Dua itu biasa. Arif Muhammad satua yang kaya, iya, sama Arif Muhammad Mak Beti. Mak Beti. Saya di bawah mi itu, Arif Brata. Jauh, kawan. Jauh dari kekayaan mereka berdua. Toh, mereka itu foto mi di atas mobil-mobil mewah. Iya, Arif Muhammad. Dua-dua pintu. Iya, Mak Beti juga. Liquid dia jual. Saya apa kujual? Casing. Casing. Ambil dari orang. Iya, ambil dari reseller. Tapi ndak bisa toh dipungkiri ya kalau masalah keuangan, anu ya, maksudnya pedagang casing ya, karena ada yang dibilang Rico Huang. Oh, itu beda. Ih, tapi memang dia berangkat dari nol juga. Iya, tapi maksudnya sekarang kan tahu mi. Iya. Tapi ada juga kodian begitu di Makassar, toh. Dia parakang. Parakang. Anuna beng, dipotong beng talingana pas jadi parakang itu. Besokna datangi di rumahnya itu orang, hilang beng talingana. Iya. Dia bilang minta maaf ka tadi malam. Nah, itu dari temanku, iya. Temanku bilang begitu. Ditau ki. Ditau ki. Datang i minta maaf karena hilang mi talingana toh. Kalau dari saya, anu, dipukul ki biar sapu lidi, tapi satu kali. Satu kali mo. Tek. Tidak boleh. Besok itu memar-memar ki kayak sudah dijatuhi, anu, pesawat Boeing. Deh. Mati itu. Tassimbung itu kalau begitu, anu. Tapi maksudku kalau yang kayak begitu kan tidak bisa toh. Kadang persyaratannya bilang, satu kali mo pukul. Ndak bisa ki tahan yang begitu. Ndak bisa. Ada ndak bisa. Iya, iya. Pas a'gio' iji pi. Aduh, satu kali ji lagi bisa. A'gio' iji pi. Dia itu bilang, "Satu kali, bukan pukul saya satu kali." Iya, satu kali. Satu kali lagi. Ndak mau, ndak mau. Satu kali ji bisanya. Pukul saya, kodong. Satu kali bisa, satu kali. Please. Please, please, please. Ndak, ndak. Lihatlah diriku. Napa, napa? Ini kan kitara i. Masa ndak mau ko pukul? Masa ndak mau ko pukul? Aku sudah tidak tahan. Atas. Sudah mi. Ndak kau dapat mi. Ndak kau dapat mi. Cerita apa je satu kali, Bang? Iya. Apa yang dia rasakan satu lidi? Iya. Jadi, saking anu, apa kekuatannya sampai bisa ki cuman satu kali dan cuman lidi juga dan bisa membunuh. Kadang kodian yang begitu-begitu, kadang bisa dipercaya, bisa juga tidak. Oh, ada lagi kodian nah. Kalau mau ki beng tangkap parakang toh. Ada dari temanku. Kalau mau ki beng tangkap parakang itu, beng telanjang pi beng orang. Oh iya. Siapa mi itu mau? Siapa mi mau jadi pahlawan? Iya. Siapa lah dipikir? Ndak, dia bilang hantunya. Iya. Nalihat ki orang. Nalihat jaki orang. Ih. Mau tangkap parakang. Mau tangkap parakang. Lari minjem dompet. Tenang mako, ada ja. Tenang mako, saya tangkap. Ndak, kawan, tidak, ndak mungkin. Ih, jelek ji dilihat. Tapi kalau masalah cerita kodian yang telinganya hilang, ada juga cerita kodian kok. Iya. Jadi kan tukang itu. Sebentar, salah gitu. Ada nakerja toh rumah toh di atas toh. Iya. Tukang kan biasa nataruh pensilnya di telinganya. Iya, iya, iya. Toh? Nataruh pensilnya di telinganya. Iya, iya, iya. Tidak natahu ki, tidak natahu ki, ada sikopang jatuh dari atas. Iya. Ada sikopang, angkat mi dulu, Pak. Angkat mi dulu, Pak. Ada i. Ada, ada, ada i. Nah, teman-teman, nanti kita lanjut Ballorang selanjutnya ya, karena di rumah saya ada tikus. Dadah. Dadah.